Muga Mukimiru. Ukari atia? Nubui? Wamenya ina andi. Let me help you. Tia. Tu zoom. Wone ina ari. Wone ni ari kwaja ndi. Oh, come on. Kurema ku zoom. Okay, nkuremwa. Ino kwona au nyuma. Kwina tutungi. Kwina ju biutawa nau nthiguru. Ii, ndi mwonyone, Tharu. Tharu, mwonyone, aja nio ndi. Ngwitikia aria, njitikwona bwega, indi au kwa Keri kwina gakona, kwina mwonyo jwa K for cow. Au nio ng'ombe ciija ikanyua mwonyo. Jwa human beings, human beings inyunyaa mwonyo aria. Igwe ntuku kuthongima. Igwe ntuku kuthongima. Tikwona? Indi watega na aria angi kwataka mono. Iko, na uku nthi kwa aria miti indi niatemerwe. Mbetiki we will not lose this beautiful site in Meru. Beautiful site, we will not lose it to deforestation. Na I don't know much about mwonyo and no wethirwa ukimenya nkuruki, ugatweresa na ki science na ruji ruru rwina chumbi. Rwina mwonyo rukuma. Na ingwitikia aja no twejaire itui ria, ne itui riejairwa ria ringi ng'ombe ya rumagua. Na kiri tukujuria? Ii, atware akui kujuria. Twatigaria mbaketi imwe aki. E mbaketi imwe? Twijire gutana tunku na tung'oti, guti gintu turatiga nja. Na ukona rwitagwa na ikombe, ukirimia rimbira ukeja utiga ikombe ni uu. Watiga ikombe ucoke. Kana unywe rwaku wa njara wana. Kana unywa rwi. Wanyua rwi utiganire ukeja ugura ikombe. Acha imwonyone, karibu sana na ndero mwonyo indawa na ntije. That is what I've heard. I'm not telling you ati wija unywe mwonyo ukora. Ain, ndero indawa nontu bwa shauri na kwethirwa jwina a lot of minerals. Minerals na kwina waba umwe ndacemania na aja nkeja mbira kinya atiji imbio yongwa iriku nontu akurigara muntu aja akarugura kumuria ciringi 200, eja amutaira mwonyo, amwikangiria. Na jo ajo karuga kirimi, gai joy. Ari jo juterugwa? Atukanyua uu tu. Jo jukanyua uu, jwite, utegete uu no jutheruka. Juriuma jurugiri nthi. Niu? Nikio jutheruka. Ari ready to drink. Kwi jwite? Jwite na jwora. Acha mbeje nkunde. Ready to drink. Au jutherukira. Anatenda gutika muthikiria. Acha mbeje. Kuonie. This is it. Wah, mwonyo. Twa, twa, twa. Urakunda soda ingi betaga, soda iria etagwa atia? Kiu soda iu yetagwa, mbuga jwari mwonyo. Ii taste ja iu. Na ina inya metho. Tugita bungi na ti metho. Itira tujukaragia security eju. So, this is one of the good sites in Meru. Na wategera, it is not that clean. I think we should come here with a group of Save Our Rivers. Na twahande miti ing'ana ona. And we clean up the area. Nontu aja Karuguru nderea ino, twenja ruji twi biiji. Na nya ndi muthaka gwa inkona ja kampenjite ruji o. Ii, kenda rwinama mwanka na aria bagwitwa around 3 kilometres away from here, 3, 4, 5 kilometres mbuga gwe. Ii, nandi area iji ni batere kumenyerwa, ni batere kwikirwa in, kwa gazetted, kwa a protected area in terms of gukathera. Na gukongerwa miti iria yari o ya untwire. Mbiragwa aja kwari na miti imwe very, very rare species, na kinya yo, of course, itwagitire uria tugitaga. Ntukari, by the way, ntukari mbwira story ija ndachiethera aja uju na na kamera yakwa. Ndona we can share the story. You can share the story. So, nandi, twite au jukumira ongwa. One minute. Nandi, pawaso ingi ukaria ikugwatwa. Let me take you there so that you see how, just a moment, I'm trying to get the camera off the tripod. And then I take you there. Just a moment. I don't know how I'm going to do that. I don't know. I don't know how to do it. Oops, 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 oops. So, sorry, I used my front camera. I don't know how it will pick that. Let's see if it's capturing something. Yeah. Iju mwonyo. You can hear the sound. Great. Au nio turi. Kiri? Gikombe ikiao? Niu? Niu kenda ncika ndabu. So this is where we are, mwonyone, na inkwonirie iguntu gukendekana mono kutheratherua. Nontu wa taka behind me. There you go. We need to do some clean up. Save Our Rivers, guys. Where are you? Ina antu ba Save Our Rivers bari na itabu, comment au nthiguru umbire uses kana mwonyo jutumairwa ngugine iriku na jutethagia mwiri na ngugi iriku. Anye ningwa nkiumiria tia nkunda kangi aja uju. Nkunda kia ngai kombe ka namba 9, kai ka namba, kai kikari ka namba, kai ka namba 8. Ii, nero ina namba 8. Namba 9 irio. So, as I sign out, wite au, kethira turi Facebook-une, like my page, kethira ni YouTube uri, subscribe, twite na mbere kugwatanira mantu ja Kimiru na untwire bwetu, na guntu na guntu na aja Miru. Bwega. Ii. Twiku? Ii. Nandi urenda tukingi tuitwai, kai tukuringira mburi? Ii, ukwenda kurungika? Oh. Wakinya guntu. Tu record? Eh, niambitie. Nkwate utu, ndari wakinya ukaringaringira uu. Nduka yauma. Ari? Ngwate mburi aa. Na iri? Aje mwonyone. Ii, twa Tharu. Twa Tharu. Ii. Na utambire je rietwa? Nitwa Sami Muriuki. Muriuki. Mpaja Kimiru. Muriuki wa Wa Rinyiro. Muriuki wa Rinyiro. Ii. Rinyiro ou? Wa Nkanata. Nkanata ou? Wa Gita. Wow. Antu Mutema. Gita antu Mutema? Ii. Utambire kairi? Sami. Sami Muriuki. Wetagwa Muriuki? Antu Rinyiro. Muriuki antu Rinyiro. Wati kwenda ra icunku. Ari ni? Muriuki o Ntorinyiro. Ntorinyiro wa Wa Nkanata. Wa Nkanata. Nkanata wa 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 no Gita? Antu Tugunye. Tuitugunye. Na ntimenya nkuruki yau. Wow. Wow. Na urimbira aja mwonyone. Gwakara aja mwonyone kuma wi, kuma ri? Kuma nkuririte aja. Ukuririte aja? Ii. Ukija kurithia o aja? Ii. Wow. Ambira tene gwakari atia aja? Tene aja? Kwari na kithaka. Kwari kithaka aja? Gikiathiurukite guku kionthe kunthe na miti. Naku nturenda kumbiri kwari kithaka na miti? Ii, naja na round, ii, round ya munyu. Ii. Nau kwina majani. Yes. Kuraturaga gwi kithaka kinya kunthe. Na aria majanine? Ii. Ukira, aha. Na guti kanisa yari aja, na nandi kanisa iria inyingi uta ithano. Ii. Na cukuru irio ya Batiri. Kwina cukuru ya Batiri aja? Ii. Aha. Na kwina independent kanisa. Yes. Na ii ingi ya Arabi. Aha. Na ndikugira Catholic. Ari. Na Catholic irio. Na Free Church. Ndio. Na nditugwaka technical. Waja? Ii, niambitie. Na iri, aitha ndiona o tukarakari, ntu bakena merara, bakena mamonyone. Ii. Kaju ya baita iriku? Monyo iyu utethagia acindi. Acindi iji kiu iji? Ii. Aha. Na utuma irio bikathigwa. Utuma irio bikathigwa? Ii. Okay. Miti iji ri, yathukangua ri? Yathukangua kuma 1970 kwija uu. Iria yambiire kuriwa papa. Ii. Jontu etemwa ri? Kwirwa antu bauga no abaande. Ii. Kaa kuriteo yaandi. Ndago mono irio yandirwe mibao ijo ukwona. Aha. Kwina mikima. Aha. Kwina kinya miti ya tene ja miuti. Aha. Na kinya miringa. Ii, na nditaga ndere utumite nkwona na ara kunde ri, na ara kunde utio nkwona yandi nyarua. Getemerwe nau majanini. Ari nyanya aja kwete majanini ri? Na aja getemerwe na etirona ungi ukwanda. Niu? Very good. Kinya maiga jau jari ya manene ajetite jakithira pole pole, jakiaruka, jaking'inyuka. Jara kajonyia? Ambone jara kamera thiurukia ria tutege iga rire. Thiurukia twire o au. Ari, gwata kithigo kiu, ii, kithiurukia uu. Ujona? Aha. Ai, no kwari. Ina ndio tucoke ndio tuone nandi. Ng'ombe ichezaga aja? Ii mono. Kuma kionyo. Kuma kionyo. Kuma no ruku. Ruku. Kathea. Ai. Bikumbu na bogaiti. Kuu kieni giki kiari kikinene mono, I mean, kiari, ii, na baita mono. Ii, na kuma na aja bo muchege. Muchege. Ii. Ii, ndikuga kionyo, ii, kionyo. Ii. Na au kunthe ikweja ng'ombe inyingi kuma Barugomo, aha, igane na au. Na gwetu. Ii, ikeja kunywa aja. Gwakara atia? Na kana iche zero grazing tuko ni ng'ombe itekwenda igocoka mwonyo. Ciangire zero grazing. Ii. Na ndi ng'ombe ititaga mwonyone. Arima. Irithairua nja. Ii. Na uria chieja kunywa chumbi ya mwonyo. Ii. Na ndikaigurirwa chumbi. Oo. Kwa hiki gitumi. Na kenda chuma maria jamaingi ja gwikaria ndiri. Ndio. Ii, na ndiri yetu na aja ni Nkuene ndiri. Nkuene ti iria ime komiona. Ii, na ndi umwe mwemba wayo. Wa Nkuene. Ii. Very good. Na ni ngujite nyani guta mwonyo, mbitagwa Kamano. Na ndi atwina Kamano wa ntutua mwari. Ako gaka. Uria winaga. Ikongwa. Niwe tukwaria niwe mantune jau. Ii, niwe uju. Ii. Na ndi bwega. Ii. Bwega nontu bwa gututhomithia na wambira ugu wari aja kuma wi kaana, ii, na ukwona miti ikiriwa ikithiraga, ii, na ukwona antu bakija, aria onthe bakeja bagataa mwonyo, o uria onthe, o uria onthe. Twana, antu banene, ii, nthaka, ndio, akuru, ii, ekuru, ndio, bonthe bau. Kwa ikwonethania mwonyo uju wina baita mono kiri, wina baita mono kiri antu betu babaria aja uju. Ii, baria baria area. Kwi jungi juri akui? Mwonyo? Ari guti mwonyo jungi juri akui aja. Keke. Ii. Ibwega mono baba. Ibubwega. Ibwega? Ii. Aya, asante. Sawa. Aya.